Where's the singer? Who gonna sing? Who's singing? Who gonna sing? Michael Jackson. Baremos. Huh? Who gonna sing? Who gonna sing? Hey, hey, hey.